Seme chung sa krungpha chung paimo. Mama nang aro wo Matabari yo nang msih tai ni himo le kman bo ye tai ni hini sa sa khna ri khe. Bo to chini poronpora. Poronpora chini je kau bu khe hamui tai mi. Ang khe kau ang sa roi mo khe basik puja. Ang khe bo taoh ni ya 184 raja chini rai, 38 jona rai. Bo raja sikriti ri ye rai, tai nangmo bo chini hamui tai mi hing ye bono kono chini Reang. Sudu chini Reang ebo Bru ni, abo ni baoh wo chi, sudu chini Kaskau Rai Porishod ni hamthou chathou hing tai ya, je chi Bru ni la Mizoram pho tongthou, Assam pho tongthou, Bangladesh pho tongthou, chini Bru ba le hama ni ma hing ye, chung no hari thou, chari thou, chi kho chini cha ya, ya chung paisa sing lamo, hing ye bono yakoung rom ye, chung kho ye, chung boli ri ja nai, si maha, pui maha, Mahadev wo khe bo pui maha khe porsa khe ri nai. Khe mar bar wo khe pui maha, msih maha porsa khe chung ri nai. Jati ni baoh wo se, chini Bru ni baoh wo, Bru ni Reang baoh wo. Khe 19 March 2025, 2025 khe, tini yo ro Matabari hima mondir wo, tini no ro klai phaimo bangma brouh no thum ye nuh phai ha ang. Khe tini houhgra jagra broi chrai, broi chrai le, asole kroi abo no houhgra sroh no. Khe ong ba ye tini ro msih tainai hing khna wo khe msih rao pho no chung buskang da phnuh kha khe kman ba ye tainai hing khe kma tui ye puja khe le nai hing khe tre no chudri mkho le tre kma kma ja tong chudri mkho le spo spo phi abo rao sa sa khna ri mai khe achu. Acha, khakchang ha. Bari khe ma channel bo? He? Ma channel? Channel de Bru Official. Bru Official, Bru Official channel no khakchang ha. Jo YouTube channel le bangma se khakchang ha. Tini ro wo 5 tarikh Choitro maso. Ang khe Engraji khe March maso 19, 2025, bar khe bale Budbar, boro ni sawa ama Tripura Sundori no chung Reang Somproday Somaj ni hing ye keha tuiphang Deboram Reang Rai, Kripajoy Reang Kaskau, Baro Panji ni chairman Molsirendro Meskarendro ni ata Otindro, Holi Chudri, joto Moyol ni haphai ni Chudri rao bibinno chini bromna, brao ni buskang wo khakchangmo hing ye, tini ro ang kauthai ha, amo ni buskang wo chung boro tini boli rimo ni Reang jati ni porichoi ri hing ye, ro wo keha kauthai laroi thani yo. First e, desbasi jara nai tongwi rao no prothom khulum ou, ro uposthit khe tongphai nai rao no pho prothom khulum ou. Chung tma mi ar khe ma khe, 1942-43 son no chini Debsi Raiso, bo ha wo bo ni skang pho tongo 33 jona rai longon khe ye bo cha tong phuh bo ama Matabari no. Jolai Moisoti, Moisoti ni khuluma hing ye kau, ma kauthai bai khe sa tongmo. Mkong saosmai hu tong phuh ou. Aro mano taoh chung bono kauthai yo itihas no tuisalai ye hinglai mo thanglai mo bai prai. Chini taoh jora dei yo hing khe, 67 bosor ani chole ha, chini rai okai jung thamo. 2004-5 ni noi yo khe Osoman Jobai Tari Choron no bo jaga wo Bru bsa ni hing ye chung Kaskau Rai somo, brao ni somo yo pho toima no muha se sudi khena mai ou, boro ama thing yo doroson khe tini ang khna no. Tini khe chung Baro Panji ni upadi, joto Achouh Reang houhgra upadi 27 jona. Houhgra khe Kaskau Kripajoy Reang, rai khe Deboram Reang, Chapia, hoito Yaksong, Holi Chudri, Baro Panji ni je moyol chung sara Tripura rao 11ta moyol tong ou, 11ta moyol ni chini Reang jati no hamya naima hing ye chung boro wo tini ma khe phaikam se. Bari khakchang. Mu le sing ya de. Bari khakchang ha. Khe, tini bo ang ni ya wo khnamo khe, sari khnamo khe, ha mui tai ni sa uska. Khe abo de klái ha, ang le siya bo kman bo ye. Puja khe mi abo le no sa khnar ha. Arbo bosi msu, msa ha kaha la bosi. Su kini jora wo, hing khe msa ha bosi ching yo no, bo puja no rai sami klái, abo rao pho sa khnar mai khe. Khakchang ha, bari khe sono. Bo khe chini poronpora itihas wo se purbe tai bo ang sakau ulek khe thamo, Jolai Moisoti, boro mui mai song ya ama no, chini amo no mui tong phuh si, yom kung sasung lai tong phuh si se. Bo Matabari le chini aokchai. Napua aokchai song, toini pha aokchai song, seba khe thamo chung. Khe song mai ya bai khe bo chung aokchai pho, chini duari pho, yang kari ye bibhinno bonchila chithang thang bai kha. Bo 2025 ni salo, 42 43 ni, 1942 43 ni poro 2025 hingkhe hani brouh gona khe nai di. Ang chwng Deboram Reang, Kripajoi Reang, tei boro o upadi tongnai rao, hingkhe panji houhgra rao, joto haphai ni neti bondo, gyan nang buddhijibi nang ni udduta lai ye no, chwng khemo khe tini, hingkhe biskang, 19 tarik choito, 2 tarik, April mas er, arphuh pho budbar no kláinai, chwng arphuh khe gumti yo, ama gumti mano, chwng muri bai khe ye, achouh re khe ye, moi tainai, arphuh simang bai moi no khan, ok no khan tau, 17 18 khan kaja o, arphuh pho chwng khe phinai, bo biskang o. Ama gumti ma phai ri khe, chini bru jonom jonom chatung hing ye, purbe Debsirai soito ri namo, bsing rao bo biyani, bru bo chánai ye soito khe namo, muri nodini, muri nodini, dokhin thamai ya, gumti nodini, uttor thamai ya, hing ye bandari bo khubai. Rangzag Debasong, Ruphai Debasong no soito khe soito ya bo. Abo chini houhgra rao tma o ba bul hing ye, Debsirai bai Khorindro ni rai ni aro brani. Chokranto bai khe chini Rangzag Debasong bo kma ha, Ruphai Debasong bo kma ha, bandari bo kma ha hing ye. Tao chini hator o bandari bo, bandari bo kma kroi. Hingkhe salam pata bo kroi kha, akhe bo no chung. Di phang kaha rao phang kaha bai soito khe manya manjouh hing ye chini okchai khoma thai bai khe khe phai nai rao ba. Bo ha wo chung drao sthou hing ye tao. Tini ro amung hing ye chung joto doro se khe phai jam se. Nang haba rao phai no pho. Chung le Debon ba pho sudri ya, Norom ba pho sudri ya, Jatin ba pho sudri ya, chung mai jamo bo se hing ye. Ha wo sri ye khe phai jam se joto no pujao. Hingkhe mama ni sini mungsa? Aini sini mung khe Jero satai jona upadio khe, yak song kaskau ni tola tetri khe jao. Akhe samung khe bo ni rempa, aini mung le khe bo khna thao jaya chouh bai ha Reang. Akhe ha sahka wo, bini bara ni jami si jam pho ya. 2017 18 wo ang dai tong bai jaya. Chini Debra Reang bai tong khe rai. Chapia chini puli sor pho tong bai. Obo Siborang tong bo bandari khe tong lai ya chung lai ja pho ni. Bo dai tong bai jaya tang ma tong se. Sumung khe malai ching khe o panji khe bo tui bo. Khaksa. Pujara ni chini chung klái ri ma ro chini. Tong o, ang bai ya abo puja taimo, ako chini moi te amo no pho camera tui sa kha di sa khe, nang no klung ka o khe khe jam te tao se boli le ha. Abo ma bung chara abo boli bari, pai ni bung ses ka man na, aro chini pata nani grathai ni, chini kuai phatoi, siundun, bera, joto somusto khe se, abo bung ri se bro mo no aro pho kha te ha, sung kha se chung. Aro wo ri pho tolu ano pho mari yo, si yo pho ma phei yo, si rom nai rao khrouh thapra no pho ri thar mari yo khe se chung ma khe jao. Aro jaga wo tre bu ni loge wo mai muimu thaimu akhe chini. Kaubru bai khe kham pho tong ou. Akhe pukri ni kaisni hing yo kaubru bai khe abo kaisni wo ba mai thai kute takho se chung aro wo amung ni yaphang wo chung lai tongnai nai. Boli se ri ya nai ha ta.